Хъалиби замана, яла хьунуйзе лугусар леби дехтияр. Яла хьунуйли се ветири, се хӀедири, я дерхӀедмавлахӀена, яла мурсалмавлахӀена. Ахъарили кумуни хӀела гаяккас бирте. ЯгӀни хӀела, яла валули секӀа китайбирла пикридухъули хӀела галуша. Гьанна хъуладиуб кьусай, акӀуб хъа варес, галдикила дакӀубра батӀули хъалиб, алхӀямдулилла, вала далхӀедикили дунъяла секӀ ванта хъарахъалиб. Аллагьу ТагӀялани хӀялалдарибти дунъяла вегӀла гьимидухъи секӀал саби тӀалакьушни, хъалибяхӀни. ХӀела дила узбе, иша гӀилму валутала леб кабил иша. Наб гьатӀикалути имамтала леб. Иш тема чуйна-чуйнара гьамуши дигули, гӀела дигулхъули саби. Жагали лехӀихъи, хъали бяркъуй замана, хӀушала кумлизи бурая хъулер динхӀели, баян барая жагали, хӀушакӀизиб хӀякь буруй. МаслигӀят кьуки замана ну илтала кумличилра гъайикӀуй. Сес амарсуаба хӀелаха? Лев къалла марсаличи гъайбичи. Лебсехъес дигула саби, сабикуна бариб. Хьуни шилизи хӀямила дарра дара. ЯгӀни секӀал присвоить кала зулму буруй саби. Рахли дила бархли хӀяни шади кавити мабте бура. Гьаличи вакила цадехӀ гъай дурулри бекӀлиса, наб гъайбикес. Сес нушани хӀербирутира или? ВалхӀебикили саби. ВалхӀебикили жагали декӀардиркехӀе. Дигиличил тӀягӀямчехӀе, леббиялра жагали тӀакӀу ва дубули тӀакьахъи декӀардиркехӀе. Аллагьли хӀушаб адамла вягӀни секӀал. Хъа алули замана, магьарла мас, делхӀели рурси дуя бекӀибхӀели, рурсила буруй саби, дила узбе. Рурсила сабра, ца дуя беркӀа, пӀя дуя беркӀа. АбитӀала зулму варибу. Сунела саби, дудешла хӀяйна, нешла хӀяйна, гӀяхӀ рурсила саби. Цалли садакьяла дара хӀябитӀес. Сари разилаб хъали бегӀ къалар рурсиласа. Лер, хъулиб букӀуй. Хъулиб барай кеман сунела сари бегӀлара сансабахъ. ХӀушани парубтиби замана сабайкӀели, хӀушани барибти подаркаби лерсиахъес рурсила дурути сари. Нуни гьанна пикрули шартӀ саби, шаригӀят багьуди саби. Наб шаригӀят гӀягӀнили гъайбикӀути бурара. ТӀатӀухъес диназиб. Их гьал опасный вайса, динизирти дугӀи вайса. Бурай хӀуша хьунази, гӀяхӀ бахъи бурай. Подарка авитес лебил ахӀенну. ВегӀтани акӀубтес барибхӀели, акӀубтан мукьлис лебалли, лебтани бур авитан, гӀяхӀси мекӀар карахъес. ГӀурра рурсис гибил секӀал авиркьули саби. ГӀяхӀси гӀяли замана пикридухъая, сунела секӀал саба. Хъули гӀяли замана бегӀтачил оркутра саби бигӀур букӀун. Чи се саби бигӀур сунела законти секӀал бала? Дила узбе, жагьтеле иша хъалурте, жагат пикридурте, варти саби. ПӀанкь букӀули, ел гӀямруязи гӀямабикили хӀушаб неш дирар, дудеш дирар, хӀушани виша гьалабас. Ихис букӀули ваили гьалабас букӀули хӀуша. ХӀекьлиси вирдари, хӀяла гӀямру дяхӀ. ШаригӀят букӀуса буршила саби. Зулму касрати гьалабу жагат бакӀудурис. ВегӀлиса мабарикес. ХӀядис декӀар-декӀар гъайикес. Чуни бартула гъайатар дила, маслигӀятур бартула. Сала сабути кадил гъайдикӀахъа нуша дехӀбатур, сен дехӀбатур мурти нуша зулмубирахъа. Гьарилли кьасбирулра нушани гӀяхӀбай гӀямал барес. Хъулал гӀибадат барес. Ва амма кьиямала бари гӀяхӀбай гӀямал яхӀ заттара кехӀеваэс асубиса сунела жузлизиб. Сес кехӀевига? Нушани дахъал арцла адам ва кевлази кален сунела кевлара кьис хӀебур ва загъат масала адам ахӀес банкрот муфлис дус хӀебиша. Сунела имущество бицалера кевла кьсуриан. Аллагь сусербара. Саллаллаху алейхи ва саллям. Дила умматизирра муфлис, банкрот тулила адам барадай вишадиркур. Кьиямала бари. Ца адам гӀягӀни сай, дахъал дехӀеутира, дурутутира, закатунира, хӀяжанира, кьираатунира, дахъал гӀяхӀдамутиша. Уран сепара, сомала калам ца адам, ишини дикесут куки, ишини дизагра сепа буриб. Ишини кьадармас лебкӀун, икьадарли кибяхъиб, икьадарли кӀевариб, зулмурти дагьарли уса. Се бирар? Жалоба цугу адамлис, ахъла жалоба бура гӀяхӀдешуни буга адамлис. ГӀяхӀдеш дубаси чегьбурти? ЯгӀни пара-парала гӀеласи къалабала. ГӀяхӀдешуни дяву. Чебиру, гӀяхӀтила вайдешуни леб диркусунеки. Баккур жагьаннаб цалзи диркусун, гӀязим Аллагь. Нушани гӀяхӀбай гӀямал бирулри кина? А гӀяхӀбай гӀямалла муз нушани кӀиибулра нушани. Сес нуша суннат?